Llevar una vida sana nos permite tener una calidad de vida. Para lograr eso debemos incluir hábitos saludables, como comer cinco comidas diarias, evitar el consumo exagerado de alimentos muy azucarados y con altos contenidos de grasa, tomar agua potable de seis a ocho vasos diarios, realizar algún tipo de actividad física, como caminar, correr, saltar, dormir 8 horas diarias para tener energía durante el día, cuidado del bienestar emocional, mantener pensamientos positivos y manejo de la ansiedad y el estrés. Recuerda, la EPSI Anas Wayuu te invita a tener un estilo de vida saludable. Jülüja jünain anain jukuaippa. Süpüla anainjatüin jukuaippa, ana jukuaippa jiküin, ana wüin jüsüin, jüsa waneepia tü ja'ijaakat jümüin. Süpüla anainjanain jia, nnojoliinjanain joojin jüpüla ayuulii, nnojo jülanain wane kasa, nnojo jiküin kasa püsiasü, nnojo jiküin tü eekai shiishitüin. Che'ojaasü anainjatüin jiküin waneepia süpüla anainjanain jia lotüin jukuaippa, otta nnojoliinjanain jia joojin jüpüla wanülüü, anale jiküin waneepia. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaashii wakuaippa süpüla anaa.